Benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Amen. Estamos gordos. Estamos gordos. Vamos a pasar, por favor. ¿De dónde es? ¿De dónde es? Habla bien, ya, habla bien. Ay, voy como tú. Francisca, Francisca.